Миллетибиз джар таба тёнгереб барад. Аллай терен джарды ол джар, ийнаныгъыз. Ары джыгъылса миллетибиз, ызына къайтырыкъ тюлдю. Ызына къайтырыкъ тюлдю. Ол джарны аты — ассимиляция. Миллет тилин, адебин, маданиятын, тарихин тас этиб, уллу миллетни ичинде эриб, тас болуб кетеди. Хар адам, ма, сагъыш этигиз анга иги. Мен къыйналыб айтама аны, ийнаныгъыз. Хар адам кесини сабийине, кесини ахлусуна, шохуна, кимге да болсун, башха тилде сёлешген адам миллетин сыртындан тюртгенча тюл, теберед, джыгъыл ары ол джаргъа деб. Ол аны ангыламайды. Алай а ол алайды. Ангылагъыз аны. Ийнаныгъыз, бу барыудан барсакъ, бирлешиб, уяныб, сабийлери бла ана тилде сёлешиб, къолларына телефонну тутдурмай, ютубу бла ичинде, неда Карусельни салмай, буруннгуча, аттяларыбыз, анняларыбыз айтханча, кече сайын ана тилде таурухланы айтмасакъ, сёлешмесек ала бла, юретмесек, ийнаныгъыз, кёб кетерик тюлдю. 20-30 джыл кетсин, не кёб кетсе. Алай джазарыкъла китаблада: былайда алгъын буруннгу миллетле джашай элле, къарачай-малкъар деб. Алан миллет да дей элле атларына. Алай а джокъду ол миллет бусагъатда дерик. Бусагъатда джашайла адамла ол миллетден. Алай а ана тиллери джокъ, башха тилге кёчгенле. Маданиятларын билмейле, адеб-намысларын билмейле, тарихлерин билмейле. Ма алай джазаргъа боллукъду. Ол къыйынлыкъды. Ма неме келтирирге боллукъма да юлгюге, римляне деб къояла, урумлула. Римская империя, джюз, минг джылла бла башха миллетлени былай тамадалыкъ этиб тургъанла, бюгюб тургъанла, не сюелтиб. Къайдалла ала бусагъатда? Тиллери ёлген, латин тил. Алайды да, алайды. Къуру медикле, къайдам, къуру священникле, не бабаслары сёлешелле латин тилде. Андан сора адамла хайырланмайла аны бла. Ол ёлген тилге саналады. 2010-чу джыл, 2010-чу джыл, ма мен кесим окъугъан этгенем ол затны. ЮНЕСКО деб бар, биле болурсуз. Къарачай-малкъар тил тизмесине тюшген. Ёле тургъан, вымирающий, ёле тургъан тилле деген. Ангылаймысыз аны? 20-30 джылдан тизмесине тюшерикди. Мёртвый язык деб, ёлген тил деб. Къыйналмаймысыз анга? Мен бек къыйналама. Хаман сагъыш этиб турама анга. Меннге ийнанмаймысыз? Орамгъа бир чыгъыгъыз да бир къарагъыз. Хоншуларыгъызны сабийлери ойнасала орамда, къайсы тилде сёлешелле? Къайдам, къууанчда, джаназыда тюбесегиз, къайсы тилде сёлешесиз? Ийнанмаймысыз? Келигиз, энтда бир юлгю келтирейим. Ма автобус, бир, къалай айтайым, маршруткада, газель, бара туралла адамла. Бир эс бир бёлюгюз. Бизни миллетде тиширыула, баям, джаш адамчыкъла орусча сёлешелле бир-бирлери бла. Хоншу миллетлери, адыгы болсун, абаза болсун, тегей болсун, кеслерини тиллеринде сёлешелле бир-бирлери бла. Эсегиз да бир къарагъыз. Аперим, акъыл токъмакъла. Алай этерге керек. Чеченлеге барыгъыз, ингушлагъа барыгъыз. Да сора биз бай тилибизни, буруннгу тилибизни тас этерге нек керекбиз?